Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga. 2025 ning Oktoba shata 10, lamu kap shata, rum 9, 19 ya shani lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maran Hpraw Mai Aw na tang madun sa wa na re. Myitkyina Mandalay hkrun lam lapran na shagit ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn laja lana sawk jep ai lam, aten masat na she hkawm sa hkawm wa galaw shangun ai majaw, mungsha ni kun rai htaw shalai la ai lam hta yak hkak hkrum nga ai lam mungsha ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hkrun lam lapran hta laja lana sawk jep ai majaw, mungsha ni htaw shalai wa ai kun rai ni hpe rim zing kau ya ai lam, aten galu zing tawn na yat hten ai lam ni byin hkrum ai majaw, anhte gat jut hpaga galaw ai mungsha ni jam jau hkrum nga ai sha n-ga, kun rai nkau n lu shalai aten na mat ai majaw, ya ten ginra shagu de kun rai n shang mat nna, mungsha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta mung aten masat na she hkawm sa shangun ai majaw, mungsha ni yak hkak hkrum nga ai lam, mawdaw gau let kan bau bungli galaw ai mungsha langai shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ai gaw, Mandalay hte Myitkyina gaw tung yet, tung yet, lawan dik i tung yet lam na. Kun, lam sa, mung sa, yak na re. Ahkyak ra na hkrun lam hkawm ai mungsha ni mung, lam lapran e bat hku aten na na hkawm ra ai hte, kun rai htaw ai mawdaw ni mung, aten na na n mai tawn ai kun rai ni htaw hkrup yang, hten nna sum mat ai lam ni law law byin hkrum nga ai rai nna, mawdaw gau sha ai mungsha ni hpe mung, shagit ni hkan shawoi na hta grau nna gumhpraw hta ai lam ni galaw nga ai re hpe chye lu ai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 9 dap ba, masat 6 dap dung ginra ni hta, Myen Hpyen Gumshem Dap gaw hpyen n-gun la ba hte htu lung wa ai majaw, Oktoba shata praw kaw nna, num jaw kalang bai gasat gala majan laja lana matut byin nga ai lam, shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Oktoba shata praw 9 ya shani, hkying 11 AM aten hta, Nam Hpyit, Gara Yang lapran, nbungli bawm lahkawng lang wa jahkrat kau da ai re. Oktoba shata praw 10 ya jahpawt, hkying 7 minit 40 kaw nna, hkying 8 minit 35 AM aten daram du hkra, Myitkyina kawn rawt lung wa ai wai htoi nbungli hte Hpakan ningchyawn, Mawmau Bum mare hte Malang Dung ningchyawn, Seng Bum mare ni hkan, nbungli bawm 30 lang daram wa jahkrat bun kau ja nna bai nhtang wa mat ai. Dai hpang, Hpakan Tanma kawng kaw nna mung, laknak kaba matut gap ai lam ni nga ai hte, masha hkra hkala machyi hkrum ai lam gaw n nga ai re hpe sagawn chye lu ai re. Masat 6 dap dung ginra kata, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, Jun shata kaw nna hpyen ninggun law law htu shadut htim gasat nga ai rai nna, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat gala majan byin ai gaw shata 4 daram rai nga sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn laknak kaba gap shadam ai lam, nbungli bawm wa jahkrat bun ai lam ni a majaw, mungsha ni hprawng yen hkawm ra nga ai sha n-ga, karum ningtum ni mung grai ra kadawn nga ai hte, tinang buga de bai du wa sai mungsha ni lawm ai zawn, Myitkyina de hprawng yen shanu nga ra ai ni mung lawm nga ai lam shi saw Uru Brang shiga jaw da ai re. Sam Mung dingdung Mung Myit Sinli, Woi Bawng mare hta Myen Hpyen Gumshem Dap hpung ni nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra mung masha marai sanit asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Mun ginra, Bilin myu kata, Pinma Pinsik mare hta Myen Hpyen Dap ni kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra ma kaji marai manga asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn ginra mungsha ni nga ai shara, jawng ni hkan nbungli bawm ading ding gap gasat nga ai majaw, Chin mung ginra Mindat myu kata na laika sharin jawng ni aten masat pat kau sai lam chye lu ai. Ginwang ginjaw kani namhpam pat jasan komiti ni hte ginra daju pat jasan komiti ni ta gindun nna, bungli shang shamu shamawt ai hta, Disemba shata laman kani namhpam dut hpaga galaw masha, kani namhpam hte arung arai law law hpe rim zing la lu ai lam nga sai re. Sinpraw ginwang ginjaw, Maijayang muklum kani namhpam pat jasan komiti ni kawn, bungli shang shamu shamawt ai hta, muklum kata na kani lusha ai masha marai lahkawng hpe rim la lu ai hte, Kawngja yang kata, Nyawng Pinta mare na kani dut sha ai masha marai langai hpe mung rim la lu sai lam chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw, Lambraw yang, Ura bum, Lama hku shagit ni hta, bungli shang shamu shamawt ai kaw, kani dut hpaga galaw masha marai masum hte, Yama tawng 149 hte, kani hpraw mali hpe rim zing la lu sai lam chye lu ai. Uru ginwang ginjaw, ginra pat jasan komiti ni hte, DIFC ni, Gwi hka maw tawng, Kasen bum, Hawngpa, Tamahkan mare, Mawlung kata, Leibin lawk, Sezin mare, Janmai bum, Jereng kata, Kahtum yang mare ni kaw, bungli shang galaw ai hta, kani dut sha ai masha marai 15, kani lusha ai masha marai kru, Yama tawng 469, kani chyang joi mi, kani hpraw bu manga, kani lusha ai kaw, jai lang ai baw, arung rai ni, hpung hte, gumhpraw ni hpe rim zing la lu nna, seng ang ai hte ap ya sai re lam na chye lu ai. Nmau ginwang ginjaw, Ban hkung yang mare ni hta, Ulang pa kani namhpam pat jasan komiti, Manwin pat jasan hpung ni hte, Ban hkung yang pat jasan komiti ni pawng hpawng nna, bungli shang ai hta, kani dut sha ai masha marai lahkawng, kani hpraw sapya kawk langai, Yama tawng 105 hte, gumhpraw ni hpe mung, zing la lu nna, seng ang ai de ap ya sai lam sagawn chye lu ai re. Sinna dingda ginwang ginjaw, Mungnyang Hupin kata, Nai yin mare kaw pat jasan bungli shang galaw ai hta, kani lusha ai masha marai 19 hte dut sha ai masha marai manga hpe rim la lu ai lam na chye lu ai. Ginjaw ginra ginwang ginjaw, Shangkawp mun mare na, kani lusha ai masha marai masum hpe rim la lu nna, Kampaiti dawn dabang de ap ya sai re. Washawng gaiwang daw kata Waimaw kaw na lung wa ai masha marai lahkawng hpe kani hpraw bu mi hte hpawn rim la lu sai lam na chye lu ai. Ginjaw kani namhpam pat jasan komiti ni a matsun hte maren, ginwang ginjaw pat jasan komiti ni yawng tinang ginra kata kani namhpam dut mari shalai shalet hpaga galaw ai masha ni hpe laja lana jep joi rim ahkyak la nga ai lam, pat jasan salang ni tsun dan ai kaw na na chye lu ai re. Myu mare buga ginra ni hte mung, kani namhpam dut mari shalai shalet nga ai ni hpe, DIFC hte ginra pat jasan komiti ni, 2025 ning hta laksan masing hte tam sawk rim ahkyak la nga ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Oktoba 10 ya shana maga, hkying 3 jan aten daram hta, Langse mare kaw nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam na chye lu ai. Ya na zawn bawm wa jahkrat gasat ai hta, Langse mare masha ni shanu nga ai shara kaw bawm hkrat kapaw ai majaw, ya aten du hkra rai yang, asak si sum ai masha marai mali, hkra hkala ai kaw na, marai langai asak si sum mat ai lam nga ai hte, hten za jahpan tup hkrang matut sagawn nga dingyang re. Ya aten, Langse ginra kaw gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw gasat poi byin ai shara ni hta sum machyi lam law wa ai ten, ya na zawn hkrum mara mung shawa ni nga ai ginra ni hkan nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re. Lai wa sai September 22 ya shani hta mung, Myen hpyen gumshem dap gaw Langse mare masha ni shanu nga ai shara kaw bawm jahkrat gasat ai majaw, mare masha marai masum asak si sum mat nna, dum nta law law mung hten za mat ai lam nga sai hpe, shi sawk Maijayang salum shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.